Ba day a ma maa kaŋ alkamiisa hane i ka, wala kaŋ albora din kaani wa, wallahi a mana maa ra. Koyne hiiga hano kaŋ a te, Irkoy ga bay da nga di a mana te. Hano kaŋ a ka, i ne i na hiiga te, a go ga hẽ. Kaŋ a go ga hẽ din, ni bay ballay ballay wo hay kulu cimi bisa. Ay maa kaŋ alkamiisa hane i g'ay kubay, amma ay mana maa kaani. Hari kaŋ ay go ga maa ay bina ra ga ti, waati kulu ay ba hawru, han fo ay si ŋwa. D'ay fongu ay si ŋwa hawru, ay han fooyaŋ mo ay si ŋwa hawru. Waati kulu ay go fu, ay si, han fooyaŋ kaŋ ay fatta école ay beero no ay kara no ay ga. Le cas de Mariama, c'était très émouvant. Nous nous sommes rendus chez elle juste pour une interview, parce que c'est un cas de mariage précoce qui avait été déjà signalé. La tension était encore vivante. Quand nous nous sommes présentés, il n'y avait pratiquement pas quelqu'un qui pouvait nous écouter. Chacun était sur les nerfs, et la maman et Mariama elle-même et ses sœurs. Ay wo, waati i mana ba ci ay se, kala ay wo ay koy école, ay wo ay go windi windi no ay koy, iri classe ize fooyaŋ do, ay koy ga sambu leçon hala ay ga ka. Iri jarga gorkasinay wandeyzey, ngey no ne hã, i tira haway no. Ay wo, i ga taari, wiiza cimi no. Son premier mariage qui a failli être célébré a été annulé grâce à l'intervention de SEJUP. Mariama devait reprendre le chemin de l'école. I go ne ay se wayhiijo, madame no i ga soobay, da madame wo ci kulu, da madame wo fatta ga koy madame fooyaŋ do, i ga soobay ga haaru. Dans leur entendement, c'est que son mariage a été célébré en cachette, qu'elle passait les nuits chez son mari et que sa mère lui donnait un bain avant de revenir à l'école. Elle travaillait très bien à l'école parce qu'elle était quatrième de sa classe. Mais c'est parce qu'elle se faisait huer par ses maîtresses et ses camarades qu'elle avait refusé d'aller à l'école. Hiigay nooro wo kaŋ ay ta a ga, ay mana ta a ga kala zambar waranka cindi taaci. Manti hay fo no iri ga miila day kala sohõ sanda wayborey kaŋ go ni se, koociya go ga fatta, koociya go ga koy fooru, ɲaŋo bina si kani, kala day hano kaŋ a di a go hiigay ra. I ga zalba zalba koyne hay kulu Irkoy no go ga haggoy nd'a. Irkoy mana ne hay fo haya si te. Sanney kaŋ ay ga ba ay ma ci, i mana ay hã nd'a din. Ka ti sohõ, ay wo, wo kaŋ ay te din, kaŋ i go ga di kaŋ ay te taali, manti taali no ay te, wayboro dabari no ay te. Zama guna wayboro kulu kaŋ sinda kurɲe, a ra fuwo ra, zalba kulu no a ga te. A sinda hay kulu kaŋ ni si miila ni boŋ ga, ni ga kani, ni ga hindiri. Ni ga hindiri nangu kaŋ ga ni ŋwaayandi, ni ga hindiri nangu kaŋ ga ni no hari kaŋ ga haŋ, sanku ni gonda boro kaŋ se ni ga no a ma ŋwa. Yaadin ga wayboro kulu kaŋ sinda kurɲe, ba a go ga kani, a si kani, i ne ba jingar a go ga jingar, a si jingar ka boori. Les parents dépensent tout cet argent pour pouvoir meubler la chambre de leur fille, en achetant des ustensiles, en commandant pour elle des meubles qui coûtent au-delà de cette somme-là qui leur a été apportée. Il est coutume de dire que les gens donnent leur fille en mariage par pauvreté. En réalité, l'argent qui est amené dans la famille pour le mariage de la fille ne résout en rien leur problème de pauvreté. Ay wo jiiro kaŋ i n'ay hiigandi, ay sinda kala jiiri 10. Kaŋ i n'ay hiigandi, kaŋ ay go ga di albora din, ay miila ay baaba no. Ngey bumbo Mariama beeri nda nga beerey kaŋ beeri nd'i kulu, Mariama beeri nda kaŋ i na hiiji. Amma kurɲo go ga haggoy nd'a, go ga haggoy nd'a, kala i du ize taaci. Wayboro hinza, alboro fo. Il s'agit d'une patiente âgée de 15 ans, hein, qui nous a été référée ici pour un fistule obstétricale. Elle a fait un long travail d'accouchement, 3 jours comme ça. Wo-ne day ka ti ay zaŋ ay sintina. Ay zaŋo a n'ay taabandi, ay maa doori. A n'ay humburandi ya. Oho, ay go ga ka day dooro kaŋ g'ay ga. A kande ay misala kaŋ go g'ay gaayi. Kaŋ ay go ga maa doori. Harmun no si ga kay. Ay cey ga doori. C'est un bassin immature, donc l'accouchement est presque impossible. Et donc, toutes ces jeunes filles-là qui sont dans les campagnes les plus reculées et qui se mettent en travail et ne peuvent pas délivrer, il va de soi que par le mécanisme de la fistule, que la fistule se crée. La fille, elle reste de chez elle et fait 2, 3 jours en train de faire son travail d'accouchement. Et en ce moment-là, il y a une compression au niveau de la vessie. Après des heures et des heures ou bien des jours et des jours, il va y avoir une ischémie, il va y avoir une chute d'escarre et la fistule va se créer. Rarement on voit les maris ici. Le plus souvent, elles sont chassées chez elles, chez leur maman. C'est les mamans qui les amènent ici. Il faut dire aussi qu'il y a souvent certaines superstitions. Parce que dans les villages, elles sont stigmatisées. Si la femme présente une fistule, on peut dire, ah, c'est une correction divine, peut-être que c'est une femme qui ne restait pas tranquille. Ay zaŋa ra, kaŋ ay bina sara. Wallaahi, ay mana hay yaŋ ŋwaaray koyne. Kaŋ ay na sanni wo-din ci din, da a g'ay fay no, a g'ay fay no, ay bina sara. Ay mana ma, waato kaŋ ay go ba k'ay hiijandi. Ay mana ma kaani walla, zama hiijay no. Hiijay si kaanu. Gün dolandı dağı taşı, dinmiyor gözümün yaşı. Ah, gelin eyler, Ay wo manti ay muuna no ni te. Ay baabo beero no, ay baabo kayno no ni te. Ay ne ay mana yadda kulu, sanku n'ay ka école kulu i na te. Ay walla miila za kaŋ ay ci ay baabo beero se, ay ne ay wo si koy boro kulu kwaara. Ay jiirey mana ba to, koyne ay mana beeri. A ga hin ga te a mana naanay no. Yaz bana gelin, izin alıp sana Je dirais que travailler pour la lutte contre le mariage précoce est vraiment délicat. Il y a les pesanteurs socioculturelles. Et ces pesanteurs socioculturelles sont greffées à la religion. C'est un sujet tabou. Les gens n'en parlent pas, les gens ne veulent pas qu'on s'immisce dans leurs propres affaires. En plus de cela, il y a ce pluralisme juridique qui caractérise le Niger. C'est la coutume, l'islam et il y a les aspects juridiques du code civil. Ces trois aspects-là, on n'arrive pas à dégager un point commun pour pouvoir prendre une décision face à un problème. Il n'y a pas une loi qui est là, qui interdit le mariage précoce. Dans le cadre de ces filles qui sont inaccessibles quand elles sont mariées, Plan fait un travail de base qui est de voir les filles, de les sensibiliser elles-mêmes d'abord, avant le mariage. Sensibiliser les parents, sensibiliser les communautés, tous ensemble, parce qu'il y a un travail d'ensemble qui est là, c'est une chaîne. Quand on coupe un maillon, tout le reste va avec. Il faut d'abord avoir les leaders, il faut avoir les leaders, les religieux, les chefs coutumiers, travailler avec les communautés, les parents. Le sultan de Dosso est l'un des cinq sultans qui existent au Niger. Il est très écouté et tous ses chefs de village lui rendent compte. Dès qu'on apprend dans le village ou dans le milieu scolaire des cas de mariage, on est prévenu. On intervient tout de suite. J'ai mes chefs de secteur, j'ai mes chefs coutumiers, j'ai mes chefs de village, et cetera, qui essaient d'arrêter. Et quand le problème les dépasse, ils s'adressent à moi. Et c'est là que je convoque les parents et les intéressés pour essayer de les dissuader. On essaie d'expliquer que la petite fille non formée, en cas de grossesse, ne peut pas accoucher. Allez dans les hôpitaux, c'est un drame pour ces jeunes femmes qui sont là par centaines et qui sont fistuleuses. Moi qui suis du corps médical, certes, je donne la priorité à la santé, mais j'estime qu'il n'y a pas de santé sans éducation. La scolarisation de la jeune fille est d'une importance capitale pour pouvoir ne serait-ce que réduire la prévalence du mariage précoce. Da i ne ay ma ye lokkol, a ga kaan ay se. D'ay ye école, d'ay du beeray, juge no ay ga ba no. A gonda anfaani, zama da boro koy ka caw. Sohõ haŋ kaŋ iri go ga di iri ne wo, sohõ kaŋ iri go kwaara ra iri go ga goro, boro kulu no ga donda iri. Ifo ma ga se? Iri zankey no mana caw. Iri mana caw, iri zey mo mana caw. Fondo kaŋ i hima ga sambu kaŋ i ga boŋ za nd'a, ay ma ye école da bora ga ba, d'ay caw, ay te hay fo, da a ga ba a m'ay hiiji. Ay sinda nooru. D'ay gonda, da boro gonda nooru, ni na boro fo garaw sambu, da ni gonda nooru, ni ga ba, ni izo wane nga wo si ba, lokkol no a ga ba. Doole ay ga a kabu no ka no boro se, to ay sinda. Ay sinda, ay si bay mo nangu kaŋ ay ga koy ka duw'a. Il a fallu une longue, longue et longue négociation avec la maman à part, la fille à part, parce que Mariama, elle était très révoltée. Au vu des discussions que nous avons eues en aparté avec et la mère et la fille, Mariama nous a fait savoir qu'elle voulait vraiment retourner pour ses études. La mère aussi est revenue à des meilleurs sentiments. Elle a accepté d'annuler le mariage. La réalité sur le mariage précoce, c'est quelque chose que j'ai vécu depuis mon enfance. Ça a toujours été le quotidien. Dans ma famille, autour de moi, c'est quelque chose qui m'a toujours révoltée. À la différence des autres, la chance que j'avais, c'était que j'avais un soutien familial. Et aujourd'hui, si moi, j'ai pu avoir la chance d'être là où je suis, c'est que chaque fille qui a eu mon âge peut aussi être comme je suis. Et si on peut donner la chance à chacune de ces filles, c'est que nous ne pouvons œuvrer que pour cela. Et c'est ça ce que je fais à Plan, c'est ça mon travail à Plan.